Dat is so. Ji wettet doch, ik was en Kerkenvorstand. Un dor jetzt harrn se in Einbeck in de kathoolschen Kerken en ökologischen Gottesdeenst annesettet. Nee, ökologisch heet dat nich. En ökonomischen Gottesdeenst. Wo se alle hengaht, nich? Von kathoolschen un evangelischen. Un nee, dat weer, ik hebbe doch meent, et heet ja ökumenische Gottesdeenst. So is et recht. Also, en Sünndag is ökumenischen Gottesdeenst. Un ik drepe mienen Fründ, un do seggt de: Willem, wat is denn mit dik los? Du hest ja en blauet Oge. Ik segge: Minsche, mek is so wat passeert. Ik sin in dissen ökumenischen Gottesdeenst hen un vor mek, dor sitt en Wief, dat hett so'n ganz seidiget Kleid an, so'n hübschet, seidiget Kleid. Un dat hett roken, Minsche, Kinner seten, nich? Un op eenmal, nich? In de Predigt, dor sin ik inneslummert, Kerkenslaap. Un dor höör ik den Pater op eenmal ropen: Nu will wi beden. Na ja, ik hooch, ach nee, in de kathoolschen Kerken, dor kneet sik ja hen. Un ik beden, un denn dit seidige Kleid dorvon. Ik muss dor immer henkucken. Un wedder beden. Un henkucken. Un dat harr sik doch beim Sitten so mitten inneklemmert. Un ik beim Beden, ik konn doch dat nich so laten. Heff dat annepacket un heff et rutetogen. Dor is doch dit Deer so besprungen un hett mek an dat Oge hauen. Dor seggt mien Fründ: Minsche, jetzt segg ik ja, du hest ja twee blaue Ogen. Ik segge: Höör doch op, Minsche, dat is doch de Geschichte. Ik beim Beden, ik musste doch dor immer henkucken. Un denn, do heff ik dacht, na, wenn se et nich ruthebben will, denn stopp ik et doch mal.